Hermanos, te banti yakex ta ya'iyel, ach'ix keremetik. Te libroetike bayel, ta millones y millones te libroetik ay ta balumilal. Bayel te libroetike, bayel kiloj te libroetike, ay li' ay ku'un xujt'uk te libroetike, mayuk bayel kich'oj te libroetike, pero ay jun biblioteca ku'un li' ta banti ayoni. K'alal to ayon ta desde primaria la jmulan yilel te libroetike. Ay jun libro te ja' sbiil El Principito sbiil te libroe, ay yan. Patil la jkil te libro yu'un te El Principito te Antoine Exupéry, ja' jun escritor, la sts'ibay te libro yu'un Principito. Patil ay jun maestro, ja' la jmaestroin ta cuarto grado, la sk'ebenbon o la ya'bon jun libro. Pero antes k'alal ayon ta banti jun comunidad, la ya'bonik jun libro te misioneroetike, ja' sbiil Brooklyn sbiil te libroe, sbiil. Patil la jkil te libro yu'un El Progreso del Peregrino yu'un te John Bunyan. Patil la jkil te La Búsqueda yu'un Alfonso Lara Castilla. La jkil te libro yu'un Vive, patil la jkil xan libro yu'un Carlos Cuauhtémoc Sánchez, Miguel Ángel Cornejo. Yantik xan te diferentes libros och kil, la jmulan yilel bayel te libroetike. La jkil libro yu'un psicología, yu'un filosofía. La jkil libro yu'un marxismo y comunismo, yantik xan libroetik la jkil. Och jman te bayel te libroetike. Y aunque ya xboon ta templo, pero ma kiloj spajkal te Bibliae. Ma kiloj a. Entonces k'alal boon ta banti universidad, boon ta estudio, la jkuy ta spisil jna'ojix, bayel bi kilojix a kal. Hasta que jun maestro la yalbon te maestroe: Samuel, ¿ach'unej ba Dios?, la yuton. ¿Ach'unej ba Kajwaltik, ach'unej ba Dios?, la yuton te maestroe. A ver, Samuelito, ¿crees en Dios o sí o no?, la yuton te maestroetike. Sí creo en Dios, la jkut. Jch'unej Dios. ¿Axan awiloj bal te Bibliae?, xchi te maestroe. Ma te kiloj spisil. Ma'uk, la jkut, ma kiloj. Ay kiloj che'ox versículoetik o jun capítulo, pero ma ba kiloj te Génesis hasta Apocalipsis, ma ba kiloj. Entonces och kil te spajkal te Bibliae, la jkil spajkal desde Génesis hasta Apocalipsis, la jkilbe spisil te Bibliae. Pero ay bin mero la jta te a te banti ay te sk'op Diose ta banti Biblia. Ja' abi te la yal te Jesús te jo'on, ja' te xchie, ja' te yo soy, ja' te xchie. Ja' yu'un yan la ka'iy a, porque te filósofoetike mayuk mach'a la yal te yo soy, ja' te xchie, mayuk jich ya yalik stukelik. Ay awa'y te sk'op te Platón o te Aristóteles o te Sócrates, mayuk ya yalik stukel te yo soy, ja' te xchie, mayuk jich ya yalik. Siempre ja' nax ya yalbe te spensarike, pero mayuk ya yal te jo'on te xchie, ma xyalik stukel, ma xyalik, porque mayuk autoridad yu'unik stukelik. Ya bana bin ya yal te Confucio, te jun filósofo te Confucio ya yal: Leaik te bin smelelile, xchi. Busquen la verdad. Te jo'one k'an jle te smelelil k'ope, pero ma la jta, xchi te Confucioe. Te Platón sok te Aristóteles ya yal te smelelile o te bin verdad o te smelelil, ja' nax jich bit'il yaxinal te ochematiw te ch'en, xchi, porque te smelelile cada quien ya yal te bin melele, pero mayuk mero te mero melelil k'ope, xchi, ja' nax chikan bit'il ya yal te ants winiketike, xchi. Pero ya yal te Kajwaltike: Yo soy, jo'on, xchi. Ta banti San Juan 6, versículo 35, ay me jukeb, jukeb te yo soy. Jukeb te jo'on, xchi te Kajwaltike, jukeb vuelta la yal jo'on, jo'on, jo'on. Te número uno, jo'on, yo soy el pan de vida, yo soy, jo'on te pan yu'un te kuxlejal, xchi te Kajwaltike. Jesús la yal: Jo'on te pan k'oemon yu'un kuxlejal. Yo soy el pan de vida. El que a mí viene nunca tendrá hambre, y el que en mí cree no tendrá sed jamás. Yo soy el pan de vida, xchi te Kajwaltike. Ma ba yal: Leaik te banti ay te kuxlejale, leaik banti ya sta smuk'ul awo'tanik, sino que yal Kajwaltik: Yo soy el pan de vida. Y te pan, mis amigos, te jwe'eltike, ay me cheb bit'il ya xwe'otik. Ay alimento físico y ay alimento espiritual. Primero, yo soy. Yo soy el pan de vida. Número uno, yo soy el pan de vida. Jesús dijo: Yo soy el pan de vida. Nos alimentamos de dos maneras, alimento físico y alimento espiritual, pero de todas maneras Jesús es el que sustenta, el sustentador. Te pan de vida, ja' abi te, ja' ya yabon jwe'el te Kajwaltike. Ma ja'uk nax físicamente, sino que también espiritualmente. Cheb te bi ya smak amine te yo soy el pan de vida. El que a mí viene, te mach'a ya xtal ta jtojole, nunca tendrá hambre. Ay la te ay sed de justicia, ay hambre de justicia. Ay la swi'nal yu'un te bit'il te maba toj te kuxlejalile. Teme ayat ta stojol Kajwaltike, ya sta smuk'ul awo'tan, mayuk ta wi'nal k'oem te ach'ulele, porque te Kajwaltike ya snojesbat te ach'ulele. Aunque ay awokol, ya kalbat awa'iy hermanos y amigos, aunque ay awokol, aunque ya x-ok'at, pero puersa ay smuk'ul awo'tan. Hasta ma mero x-ok'otik, hermanos. Hasta ma mero x-ok'otik. Bin te ma x-ok'otike, porque ay smuk'ul ko'tantik, hermanos. Ja' smuk'ul ko'tantik te Kajwaltik Cristo Jesús. Ay nix jun vuelta te ya xk'ax jwokoltik ta ba te balumilal, jpisiltik ya xk'ax jwokoltik. Te jo'one ay k'axem jwokol euk, k'alal boon ta estudio, hay veces mayuk jtak'in, hay veces mayuk jwe'el, hay veces xlajon ta wi'nal. Pero ay smuk'ul ko'tan te bit'il te ja' sjokinejon te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' abi, aunque ay jwokoltik, pero ay bin ya ya'botik smuk'ul ko'tantik. Ja' abi te ja' te Cristo Jesús, ja' abi te ja' pan de vida, te ja' sustentador xchi abi, te ja' ay ta sk'ab, ja' ya ya'botik jwe'eltik. Ja' yu'un teme ay wi'nal kawa'iy ta scuenta espiritualmente, bi yu'un a me k'ax vacío ay yu'un aka'iy, ya ta mayuk smuk'ul ko'tan, kejan aba. K'anbeya te Kajwaltik, ja' ya ya'bat te we'elil te pan k'oem, ja' abi, ja' nix te Cristo Jesús te pan de vida. Chikan banti ayat, hermanos y amigos. Chikan banti ya xbeenat, chikan banti kuxulat, chikan bin problema ay ta atojol, la' ta stojol te Kajwaltik. A veces mayuk sbujts' k'inal, mayuk yip k'inal, mayuk, yal ta ba Bachajón, ma x-ik'awan te a'tele, mayuk sbujts' te a'tele. Teyuk nax ya'iyel a. Entonces la' ta stojol Cristo Jesús. Kejan aba ta stojol te Kajwaltik, ja' albeya: Kajwal, mayuk yip k'inal aka'iy, mayuk sbujts' k'inal. Abon Kajwal te pan de vida, la' ta jtojol Kajwal. Entonces ya xnoj te ach'ulele, aunque ay awokol, sigue contento. Ay a te yich' la spas te Pablo sok te Silas, k'alal chukajtik ta banti Filipos. Chukul te Pablo sok te Silas. Chukajtik ta cadena te yok sk'ab te Pabloe. Pero maba ochik ta buen ok'el, sino och sk'oponik Dios y ochik ta buen k'ayoj. K'alal ochik ta k'ayoj, tuch' te cadenae. Jam te cárcele. Aunque chukajtik, pero ay smuk'ul yo'tanik, ja' te Kajwaltik Cristo Jesús, ja' me te sustentador sbiil, ja' te pan de vida, ja' te ya ya'botik kiptik, ya ya'botik smuk'ul ko'tantik k'alal ayotik ta mel-o'tan, hermanos y amigos. Número 1, yo soy el pan de vida. Ta banti San Juan 8:12. Ya yal xan te Kajwaltike, segundo yo soy. Otra vez Jesús les habló diciendo: "Yo soy la luz del mundo. El que me sigue no andará en tinieblas, sino que tendrá la luz de la vida". Jo'on te luz k'oemone. ¿Bin a te luz, hermanos y amigos? Ja' te jamal k'inal yak awil, consciente ayotik te bin ta k'oel ta pasel. Maba tanto ya xiwotik, ya yal: Yo soy la luz del mundo. El que me sigue no andará en tinieblas. Bit'il ay a te mach'a ay ta yijk'al k'inale. Ilawil te mach'a ay ta yakubel. Aunque xchuxtayoj sba ta calle, maba ya xk'exaw. Maba ya xk'exawan. Teme ka k'opone, bin awochel, xchi, bin awentaon, xchi, jo'on jtak'in, jo'on a'tejon, ma awentauk. Mayuk k'exlal ta sit, mayuk k'exlal ta yo'tan. K'alal ya xyakub jun nax ya sjamik te bin ya yuch'ike, ya spuk sbaik ta yuch'el. K'oemix ya'lel ye te yane, ya slek'beik te yan yakubeletike. ¿Bi yu'un a me ine? Porque ay ta yijk'al k'inal, ma chikan k'inal. Ilawil teme tub bael te luze, ma jna'tik bin ay li'i, ma ba ya jna'tik, ma xtojobotik ta be, porque ay ta yijk'al k'inal. Pero k'alal jul talel te sakil k'inal ta jtojoltike, ma ba ya jkuch'ix teme ka wuch' euke. O ma ba ya jkuch'tikix jun nax jamtik refrescotik, kuch'tik pajal, kuch'tik pisiltik, ma'uk, xchi, ay jchameltik. Pero yak axi'ix, ya xk'exawatix. ¿Bi yu'un? Porque ayatix ta banti luz. Hermanos, amigos, te jo'otike ma'yukix ta yijk'al k'inal, ay luz, ya jna'tik te bin leke, ya jna'tikix te bin ma lekuke. Pero ¿bi yu'un? Yu'un jul talel te Kajwaltike, jul talel te luz ta jtojoltike. Ya yalbon te abuelito k'alal ya xbojon te namey te yilel te k'alal kuxul to a te abuelito, ya yalbon: Ilawil tut kerem, xchi, k'alal mato ay sk'op Dios, ya xiwotik, xchi te abuelitoe. Sab to a, ya xbotik ta banti jnajtik, ya jmaktik te jnajtike. Como ya xbeen te pukuj ta yijk'al k'inal, ya xch'ojawan ta te pukujwan, bin a te x-uts'inwane. K'alal x-ayin te tut kereme, ya xiw, ya yich' nak'el te tut kereme, yich' abeyel sk'u' tut ach'ix para que yu'un ma xlaj ta milel a, porque ay te mach'a ya xti'awanik. Ya stsumbe sbelaul, ya smilik ik'al mute, patil ya me xlaj te alale, xlaj ta chamel. Ay xiwel ta yo'tan te ants winiketike. Pero k'alal jul talel te sk'op te Cristo Jesús, til jich bi te jun luz, jul ta banti jlumaltik, libre ayix te ants winiketike, ma ba ya xiwotikix. Porque mayuk ta yijk'al k'inal ayotikix ta luz, ja' luz te Cristo Jesús. Ja' yu'un la yal te Kajwaltike: Jo'on te luz, jo'on te sakil k'inalone, yo soy la luz de la vida. Yo soy la luz del mundo. El que me sigue no andará en tinieblas, sino que tendrá la luz de la vida. Amigos y hermanos, te jayeb ayex ta banti anaik, te ayexix ta luz yu'un te Kajwaltike, chiknajuk me te luz te awich'ojik ta banti awo'tanik. Bit'il ay te luz, te luze ya spas contagiar te Cristo, teme sjokinejat te Cristoe, ya xchiknaj ta awelaw, ya xchiknaj ta asit, ya xchiknaj ta bit'il ya xk'opojat teme ayat ta banti luz. Te mach'a ay ta banti luz, ma ba ya skontrain te yantike. Te mach'a ay ta luz, ma ba ya yut, ya x-ilin ta stojol te yantike. Nosotros sabemos que hemos pasado de muerte a vida en que amamos a los hermanos. El que no ama a su hermano permanece en muerte. Aunque ya yal ay ta sakil k'inal, teme ma k'ux ta yo'tan te yermanoe, yu'unix ma to xch'uunej Dios abi. Ja' yu'un te jayeb ayex ta banti anaik te k'ax ya ya'iyik mensaje ini, ayuk me sk'uxul awo'tanik, hermanos, ta banti ayex. Chiknajuk me te luz ta banti ayat. Pero ma ja'uk nax ta banti yantik hermanoetik. Hay veces te ants winike ja' k'ux ta yo'tan te yantike, pero te yiname, te sfamilia ma k'ux ta yo'tan, ya spuj ta patada te snich'ane. Xch'uunej laj Dios abi. Hasta ay to te winik ya smaj yinam y xch'uunej laj Dios. Ay ta yijk'al k'inal. Amigos y hermanos, te kawa'iyik ja' mensaje ini. Te luz k'oemate ja' te ya xchiknaj ta asit, ya xchiknaj ta awelaw, ya xchiknaj ta bit'il ya xk'opojat, te ach'uunej te Kajwaltike. Pe ma ja'uk ta primero ta afuera, primero ta banti afamilia. Ya sk'an k'ux ta awo'tan te alaletik awu'une. A'beya jun abrazo, peta te alal awu'un tut kereme, tut ach'ixe, peta, a'beya jun abrazo, la' tut ut'il ka'bat abrazo. Ay sk'uxul awo'tan, lek awo'tan, chikan te ach'uunej te Kajwaltike. Aunque ka wal ach'uunej Kajwaltik, pero teme chikan ta awa'tel te puro ilimba, ya'tel pukuj te bin yakat spasele, entonces ayat ta yijk'al k'inal, maba ayat ta banti luz, ja' yu'un maba ach'uunej te Kajwaltike, porque te mach'a xch'uunej Kajwaltike ay ta sakal k'inal stukel. Último yo soy. Ya kiltik oxeb yo'tik, ya kiltik xan pajel. Yan, o yan lunes ya kiltik xan te yan yo soy. Te San Juan 10:7. Volvió pues Jesús a decirle: De cierto, de cierto os digo, yo soy la puerta de las ovejas. La única forma bit'il ya x-ochotik ta stojol te Kajwaltike, ja' única puerta, ja' te Kajwaltik Cristo Jesús. Yo soy la puerta de las ovejas. De las ovejas. Jo'on ti' nailon, xchi te Kajwaltike, ja' puerta, ja' entrada ta banti stojol Kajwaltik te Kajwaltike. Ma'yuk yan forma bit'il ya xkol te ants winiketike, ma ja'uk ta scuenta pastor, ma ja'uk ta scuenta anciano, ma ja'uk ta scuenta predicador, ma ja'uk ta scuenta papa, ma ja'uk ta scuenta apóstol Pablo, ni ja'uk ta apóstol Pedro, ni ja'uk ta Guadalupe, ni ja'uk ta María, ni ja'uk ta Juana, ma'yuk, únicamente te puerta ja' Cristo Jesús. Yo soy la puerta de las ovejas. Todos los que antes de mí vinieron, ladrones son y salteadores, pero no los oyeron las ovejas. Yo soy la puerta, el que por mí entrare será salvo y entrará y saldrá y hallará pastos. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini. Ja' única puerta te Cristo Jesús, ma xale yan, ma xawa'iy te ay laj señor negro, ay laj señor de Tila, señor de tal lugar, señor de, déjenlo eso. La única puerta es Jesús de Nazaret, Jesús el buen pastor, y yo soy la puerta, dice. Ese es lo que tenemos que aprender, mis amigos. Te Kajwaltike ja' puerta k'oem. Ja' yu'un ma me xawilbon ka'tel, ma xawilbe ya'tel te yane. Hay veces yal te ants winik, ilawil, chi' mene, ma xch'uunej laj Dios, ila ma tojuk. Bin awochel te bin awenta te ya'tel te yan winiketike, yan ants winiketike, ja' xawil te bit'il ay te Kajwaltike, porque únicamente ya xkolat por medio de Jesús de Nazaret.